Vondoag well ekj junt hia wiesen, woo ekj doo Meddach moaken met Eia, waut ekj mie oppbewoat von de väaje Somma. Dee sent dan nu aulsoo bie 5 Moonat em Schaup jewast un dee sent noch gaunz fein to brucken un ons haft daut soo scheen jeschmakjt. Welcome to ons channel, Tus oppem Hoff. Wie sent eene Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop, jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie eene scheene Tiet haben, dit Video de Lenjd to kjikjen, waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie daut jlikjen, dän Subscribe-Button opptodrekjen. Soo, wie haben aunjefongen von onse Eia to nämen, waut wie hauden oppbewoat fa de Winta. Soo, vondoag well ekj Meddach moaken von dise. Ekj haud dise aunjefongen auntoläajen en August, en September. Un wie haben aul eene Schoof doavon jebrukt. Jie kjennen veleicht seenen, doa sent aul eene Schoof rutjenomen. Soo, ekj woa dit vondoag enne Kjäakj aundroagen un dan woa wie mol seenen, woo de Eia lat. Soo, ekj hab de Haunsch jebrukt, om dise hia rut to nämen. Met daut es, daut jeft soo dreeje Henj. Un dan woa ekj dee ieescht met kolt Wota aufspolen, ea ekj dee doo brucken. Un dit nant sikj waterglassing. De Eia soo dit oppbewoaren. Soo, ekj woa hia eene Schoof rut nämen, dee aufspolen un dan woa wie dee opmoaken un woa wie mol seenen, woo dee lat. Soo, ekj hab hia een oppjekraktet Ei jefungen. Soo, dit woat for sure vebrukt sennen. Dit woa ekj lota noch opmoaken, wiels ekj kjikj, woo daut doa bennen lat. Veleicht woa ekj daut buten opmoaken. Oba et es een kjlien bät rutjekomen. Soo, dit Wota rikjt sikj nich doa, es bloos to rikjen, daut et no Eia rikjt. Soo, ekj jleew, dit oppjerätne Ei, daut woat nich han, ieescht waut met Wota, daut es een kjlien bät rutjekomen, oba daut woat, like, fuaz dicht jeworden, daut et nich väl waut met Wota haft. Wan jie mol, wan dee oppjeräten sent, dan es dit gaunze Kampf aul vebrukt. Oba ekj hab aul von dee jebrukt met de Eia, wia nuscht nich oajch. Soo, woa wie mol seenen, woo dise lat, waut ekj doa vondoag rutjenomen hab. Soo, dit Ei es rein gaunz fein, rikjt sikj gaunz fein. Daut witte es een kjlien bät Wota, jo, es eena jewant es von eena, dee woat gaunz fresch brucken. Oba met dit Ei es ons nuscht nich oajch. Dit krakjt soo. Dee doonen een kjlien bät dolla veran, oba dee rikjen gaunz fresch. De Uasoak, wuarom ekj daut dit jleich Eia to oppbewoaren es, wiels wan daut kjartre Doag sent, daut doa weinja Sonnenschien es, es Dezamba, Januar un veleicht waut em Februar, dan doonen onse Heena väl weinja lajen. Un daut es gaunz normal, wan dee doonen, wiels dee kjrieen dan nich soo väl Doageslicht. Soo, daut es dan fein, wan eena een bät Eia oppbewoat haft fa dee Tiet, daut eena dan nich too weinich brukt Eia kjeepen. Soo, ekj hab miene Eia aula en dise Kom bennen. Waut von de jäle deeden twee gonen, mau ekj de ut de Schuel rut deed. Oba dee rikjen sikj aula gaunz fresch. Soo, ekj well junt wiesen, waut ekj vondoag hab jerieet to Meddach to moaken. Soo, wie haben hia onse fien jerieede Eia. Un hia doo wie waut Worscht tweischnieden, waut wie aum Stootje trigj jemoakt hauden. Daut es jereakade Worscht von Schwienfleesch jemoakt. Dan woa wie daut mank de Eia, un woa wie ons noch een bät Zippel tweischnieden. Soo, ekj hab hia dise Paun, ekj woa dee aun huach aunschruwen. Un dan woa ekj hia een bät Fat nämen, daut es soon Fat, waut ekj hab von Spakjbroden aufjesieet. Soo, ekj woa daut doa nämen un dan woa ekj mie de Zippel een bät vebroden. En dit scheene Spakjfat dan. Soo, nu daut de Zippel een bät aunfangen brun to woaren, nu woa ekj mie de Worscht doamank, dee woat noch een kjlien bät jebroden doamet. Un dan, wan daut ieescht een kjlien bät jebroden es, dan woa wie de Eia doamank. Wie haben noch mea aus mol soo waut aus dit to Meddach, dit es sea eenfach. Un deel Menschen wudden dit veleicht een Freestikjmoltiet nanen. Oba wie haben daut mea mol to Meddach. Eia sent sea jesunt. Wie jlikjen daut sea. Soo, dän Tiet waut de Zippel un de Worscht broden doonen, woa ekj hia aul daut aundre een bät mank, een bät Solt. Wie brucken emma daut Pink Himalayan Solt. Un ekj woa een bät schwoaten Päpa doamank streien. Un een bät Schisnikjpulwa. Eia haben sea väl Omega-3, daut es sea jesunt fa daut Vestaunt. Un Eia han uk een doll Protein mank, daut deit eenem fein oppfellen. Nu es daut een kjlien bät sippich jeworden. Soo, ekj hab daut dree aun huach oppjeschrowen. Un dan woa wie dit Sipp ieescht loten aufbroden. Wan ekj de Eia dan nu wudd fuaz mank, dan wudden de Eia een bät dikja woaren aus waut ekj jleichen doo. Ekj woa daut jescheit aufbroden, waut de Sipp soo mea auf es, daut daut bloos Fat es, waut doa bowen es. Un dan woa wie de Eia doamank. Soo, nu woa wie dit bloos rieren, bat de Eia aula fein goa sent, un dan es dit reed toom äten. Ekj haud een bät too lang jewacht, daut ieeschte Mol met daut rieren, nu haft et een kjlien bät dunkle Platen mank, oba daut woat wie schaufen. Soo, nu hab wie dit goa. Un ekj jleich daut to äten met Tweeback toop. Ekj hab latst fresche Tweeback jebackt. Soo, ekj woa mie daut aufschnieden, dan woa ekj mie de freschen Honnich un Botta opp un dan woa ekj daut met daut toop äten. Wie hauden een scheenet Meddach jehaut un deel von junt woaren veleicht wundren, woo ekj daut jedonen hab met de Eia oppbewoaren vom Somma. Un ekj woa daut hia een bät sajen, ekj hab doa nich een Video jemoakt, aus ekj daut jedonen hab, oba ekj woa daut hia een kjlien bät sajen, woo ekj daut jedonen hab. Soo, sent es de Eia oppbewoaren fa de Winta, daut es goa nich schwoa. Ekj deed mie bloos soon grootet Plastik, un ekj denkj, es jie ieescht woaren jeseenen han, doa deed ekj mie Eia nenn, un daut motten nich aufjewoschne sennen, dee mott eena dan rein ut dän Heenastaul holen, dan dee nich aufwoschen, dan de Eia doa nenn, un dan 1 Ounce pickling lime, daut es soon fienet Pulva aus dit, daut luscht jie lat, ea nua krakjt es dit. Dit es pickling Solt, oba daut es dan pickling lime. Soo, dit es nich soo waut jie brucken, dit es bloos een bät, daut jie met seenen kjennen, woo daut luscht jie lat. Un dan 1 Ounce aufwäajen von daut pickling lime opp 1 Lita, soo een Lita Glaus voll Wota, ooda daut mott dan een Quart sennen. Dan daut aunrieren un dan daut äwa de Eia jeeten, soo väl bat de Eia fein unja sent. De Eia kjennen nich väastoaken, dee motten fein gaunz unja sennen. Un ekj deed uk emma aule Dach, wan ekj fresche Eia haud, mea aus waut ekj brucken deed, dan wudd ekj doa emma mea nenn lajen, un wan doa dan mea Wota nenn fält, dan doa bloos mea nenn. Soo, ekj woa seenen, näakjsten Somma, wan ekj wada doo, dan woa ekj daut krakjt oppschnappen, woo ekj daut doo, un dan kaun ekj daut hia nenstalen. Ekj wensch, jie hauden dit jejlikjt. Habt aula een gooden Dach. Bye.